Cigai si tau ba uku di awak, cigai turus. Ade nginyan potongan nyo. Nelpon kileak ngayang. Nelpon ngayang. Naket ba yang, naket, naket. Naket. Kacang. Cak de pun amen ni sibuk. Ayang. Ayang. Nak ipe ko? Belek ba, belek, belek. Belek. Belek ba ko. Akak, ku alau, coa guno ku nak memberitau tentang kata pemainnya lenyet, Akak, aku lok belek coa. Belek ba ko, sudo ba ko bogoa ngeliong ngen semanei o, sudo o roi. Bogoa mota Wendy o roi. Belek. Ko Akak fitnah, paling kejam daripada pembunuhan. Ko di mukok aib ku, sementaro ku menjago aib ku, Akak, uku sebagai seorang istri nu kan. Tapi bel'o yo cigai tu, bi sudo putus, sidang nano bi sudo, seksai ne ade, iyo si asmara, buluran bo pengadang seksai ne. Jibeak da madeak keputusan sa'o ngen ca sa'o ne uku, ca si ko. Kata ko da madeak keputusan sa'o ngen ca ne. Se, ha? Bogoa ca ko, ca ko sadar ko yo, ko keno dukuan asai ku yo. Belek ba ko, belek ca? Belek. Woi. Ko, ko keno dukuan ya, Kak. Ko keno dukuan ya, ko bukan dukuan permayom belek. Ko ada-ada linep, Akak, di asai ko. Ku cigai yo, Akak. Ku ipak abis. Jibeak ba ko ngenginda, ngenginda. Namen ku akting nu ya, asai bacok ne ko ya. Seakan-akan ko do teraniaya, seakan-akan ko do ne korban ne. Ko sudo ba. Ko amen ko asai gi uyo ne, ko yo keno azab. Keno azab ne ko ca, de moi aduk azab ne. Na, amen ko ca belek ba ko keno azab ko be. Ha? Matian lalau meratau si lalau ngen semanei. Jadi si uruat nu, potongan nyo yo, ha? Belek ca? Belek ba ko, belek. Ko di keno azab da, Akak, terlalu ngolok-ngolok. Tekuk tu kepada uku, Akak, menganiaya uku, menzalimi uku, sementara hakku sebagai seorang istri mendapatkan kasih sayang, perlindungan ku diadu. Jadi model iyo ngin. Sudo ba ko ngenginda, ngenginda. Ai, uku be ade barang bukti ne. Ko ba alau ngen Wendy, na lak karaoke ngen Wendy o. Ha? Ade beserta wok ne, gesik maso, ai nu, ai, ai ko, Ayang. Sudo ba ko plek nu o. Ko yo ba lok ko namen, duso loi, duso loi. Belek ko ca, belek. Ha, amen belek ko. Asai bacok ne nien ko ya. Ha, belek. Ko di ca namen galok perempuan da. Amen tu galok keruken, mian tu mekeruken. O, jadi ka suami siaga. O, tu anak. Dia awak ko biawi sensio ne dia, Akak. Ko cete na wewa. Apa ko cawok na wi sensio bogoa motoa semanei milo mdek. Nestra bogoa lak nu ngen semanei da nak karaoke o da. Belek long o da. Ha? Na bos semanei ko. Ha? Bengak ngen milo mdek. Na belek ba ko, belek. Ko iso namen kepa pengorbanan tuan, ko uku milo mdek na mesoa caci untuk nu. Ha? Ca ko tinget masa-masa indah te? Ca ko tinget, tinget ite sabo. Tinget ko, Ayang, belek ba, belek. Niker nu da janji nu palsu, Akak, berikut ko palsu ge uku atau ku mau kredit ge dolon lidang nu kulo nde nu alau nemem nu kersai o. Nu panu ku ngen kersiap, ca ku lok igai ya. Ca ku sini aja. Kalau ku, Akak, kalau buka gulo ca ku sini, Akak, kalau buka gulo ko kecek si uku. Weh, ca ta ade mak. Ko yo gi melawen, sekuni bel'o melawen. Nadeak te jibeak mukua yo, caci abia bae ko inu. Kesi ge pa'o klok nu yo yo ha. Namen gen lei semanei, melei lei maten nimo, lei maten gagulo bu gagulo. Lei maten ko kersiap bu kersiap ko. Kesi ko kebiak gerok yo ha. Usah semanei luyen, kesi kelebihan Wendy o ku miuk gak nu a, kesi kelebihan, Akak, ada bau yo. Si nali si nya nali de, Akak, ca sewi nu a. Ko nya na bogoa midu, ku malas ku saingan ngen semanei. Malas ku, Akak, mu saingan ngen selawei tau ne judau la, dia saingan ngen semanei, ko bogoa ngidak ngetu a, ca ku simiak igai tua. Mu atei berulang jam. Ai, gerok ko, amen ko cak ko nye ko lak belek, ha, kadeak ca lak belek. Amo macau diem ko kileak ba pemilik. Macau ku dapet ce'i ku ni ko, Akak, uku bai pe utang sepotong kerba pendek nunu ko, Akak. Pe utang ku tinggal luyen ko arak ten sehat ten luyen ku saking ke uku pe utang tinggal luyen ko, Akak. Ye lamau lalu sepotong utang, Akak, di sini aku. Jibeak ba ko belek. Ca nye ko lak belek, kadeak ca lak belek, kadeak. Amen ko ca lak belek, uku lalau moi Thailand men, lalau moi milau kontes kecantikan. Sudo mu ku belek, baes uku ni nu, baes uku ni nu, ha? Ha, di ngoso ai ne ko, ha? So aku semanei nyuan so no. Ha? Ko de nyuan ne ko da. Ko yo kecade do o ne. Maro ba tajua palang samo tajua. Ha? Ni ucang nadeak ku. Alau ko uyo, Akak, alau ko uyo, Akak. Moi ko di o lok ko mubak umeak panok nu, moi ko di o, bedio ba dau sini dalal anu kulo sa'o ge ko a. Alias kupek alias gino bukir awei. Jano ni gai kupek bulau matai ko kulo bedok gino tu jak inci ko de berias ne, ko de maki buk wik ne, coa ku simiak igai, uye, moi ba ko uyo setengah umeak panok nu, nubak palang ba ko, kalau ko nak nilai ba ko. Ai, gerok ko, gerok ko ge. Catlam nu anye ko ya sok ni ba o, ca de ubak ne. Ha? Malah ku nelpon ko nyesoa ku, alau ba ko mota Wendy, ba ko matei palang, mota Wendy beserta ubok, matei ko palang matei. Ade nginyan potongan nyo yo yo, cas laun ne a. Ha, bogoa alau ngeliong, bogoa motoa semanei milo mdek ne. Ker temne ade, seharusne nekek ne pun pisang, coa pun, pun kelunduk nekek si milo mdek. Ha, keke anak dos si om ne a menginyan potongan yo. Anjuk madeak ngen udi dau yo yo. Amen udi sudo nikah jibeak moto potongan nginyan ku yo. Alau selingkuh, ca si namen uku yo payeak alau meratau mesoa caci untuk ne. Ado de amen de semanei dau yo. Amen udi sudo nikah jibeak udi selingkuh, selen tekem dah selawei. Ajo ba selawei bae, si selen kelak semanei igai, ko biak ubei ne sia, ko biak ubei tak masa ne Wendy ba, ua kidek kem jako kelak Wendy. Weh, baes kuno uku. Ha kan? Ha, baes uku kuno Wendy. Weh, kebodong ko, Ayang, nge bodong.